Digga meese noo Kafatse Telebizhina haydhu sondo. Nu saata bona Xaaratsen yeke yeke woriya umma wena bitana Admas Pexiroos daa tanne habti doniti. Gamme kiita wuxetane habtu shishincha naagiso seris digge sumi mini kitito shincha maaya tunki kitito Yesus seris naagiso seris Catti worade mankabe osendiko nashen daakako hayboto. Atha digga eboyri gamme baare mirqane wuxetane naagisos. Eriri onthe wuxeta eboyri diggane diggis naagisos meese mankabe. Gamme kiitako wuxetane habti hamiso shencha, mini kitito shencha, nunne habti gam'ene diqa, Catti worade diggane diggise naagise xaafe keete halafmazi naazi Mashash Makuri nashen. Hizba diggis naagisiri beshe kiita kititanes nashi, bestos irtendisi, tatisiri elqe sumi kitito seris utisen. Wonjalisi xabiqa budi kaysiri mini mirqe sumi hammos hama, de'eners nashen xaafe keete halafmazi, hizbende maada wuxetiri isse boka, kadiseners elqisen. Worada ko baare meexe woradane, bore digge sumi, dhuga kadison de'en, manka ko elqisen nabi, worada aqiso sabi, meesen mabrat mashashi, eririko, hamisen hamako utisen. Diggitino, besh besh inana medebenya. Atha diggen kesi diggen qadiri, kititon de'en, yezen nabi, diggis naagisiri, 41 polisane milishendiko, habti kitito seris utisen. Incatti woradiko, yeke yeke meexe woradane, kadisen gobi worade qashi, bestos irtako, elqisen worada aqiso sabi, meesen mabrat mashashi, incatti worade yeka yeke meexe woradane, kadisos gobi worade qashi, bestos irtako, elqisen nabi worada aqiso sabi, meesen mabrat mashashi, baare elqako imen. Beshet gooroocho kechii gijjon, ashoo muxii gijjon damii beet inne noo beetite. Ebirto qaawaammona, Gobu woredoona echii. Beshe irta yezen athis wodhi, gija wunqos atha, ke maqos athende daane bestos ganche mirqa, diggiri xuga yezen. Tunkitke diggise boyri kititos kiitako, meesen mabrat mashashi. Tunkitke digga eboyri kititos kiitako nashen meesen mabrat mashashi. Killilane hamisos hamako de'enersko utisi. Killilako hamen hamisa de'eners hanthako kiita bonthiri kitito. Killila hamisen hamisa de'enersko utisen worada aqiso sabi. Hanthako killilane zoonane habti kititos kiitako kiititi poti diggisa naagisiri beshe boka naagiso serisko utisen. Meesen mabrat mashashi atha diggis naagiso shencha ba daaniqa woosako obsen. Ando woraafo bi yechiton, guudo bi yechiton, daqqi daqqoona echiyaano bi shigaata. Yeti oyafa wodho sathende killili taateri kadiske Wildi Iyesus dirjitane Kafathi de'en keeze noonende aakisiri kitita kiita doomiserisi Bongi zorta qarenersko killile taate dansa bonthen atum dorcayqa hayboto. Gubay tuuken killile mikitile toy aqso sabi meese athendi qooda gaatho sabine timirte biire toy halapmazi naazi Alimin Zawudi noona limati qay isse athe de diqiri koytiso seer qay beshe meese bokka koytisoses naashembe. Killile sheeni 13 noonen diqay timirte noona woshtiri bokka imiri koytisoses naazi Alimi indiko 13 noonen diqay yeke yeke noonen den habti diqo shencha bokka imi darajja imine baare bokken hamo shencha hammoses naashembe. Kabathe noona, Shekke noona, Benche noona, Shekango noona, Dawure noona, Konte noonan noonendi eriqay sinisi diqennes nashathi yeke timirte noona kadisiri beshe kiita koytisoses naashembe. Indiko bokka imi Willid Iyese Tophiye taata kaaye gaathathendi Kabathe zooni de'en Xaarathe noonane Kabathe noona Naaye noonendi diqo shencha daraja wotin eqenneres habti hamo shencha yeke yekiten bokken gaatha ga'o shencha maado shenchane bokka imiri koytisoses minthi naashembe. Zina willid yeese Tophi taata kaaye mangistea gaatha ga'ose zoone sheeni de'en na'endiri ga'i diqoshencha beshe meese wolqa koytisoses nashembe. Kilile sheeni xaarathe noona Kafathe zooni baqa kaayadoy Konte zooni oshka dinche phoore sheeni nante zoonende sheeni xaarathe na'en noona de'ennes nashathi endiko issa woshti diqoshencha athendi gaathitoshencha diqisiri koytisoses doomisen kiitendi minthoshencha kilile seera hamoshenthose gubaya imisi won elqa omphennes gochkesembe. Programa ophen athende na'endi kilile timirte biiri beshe gaatha de'ennes elqa omphiri bonnoses Wiikilip Tophiye taata kaaye dirjitende wostennes gaatha galatembe. Kafathe zooni aqsose naazi Indash Kabbadi isse beeresebiri beshe mines nashathi ere kiitako menthi kiititoses nashembe. Nuure zooni Wiikilippe Tophiya taata kaaye dirjitendi timirt kiitendis kiititkari woonnes nashembe. Wotnko dirjitendi noone sumi bestkari de'en irtendis wotoshencha tamarende wolqa danoshenchane maxaafe irtendis wotoshencha koytisose gaatha ga'iri bonnoses wuxxeeta xaabsoshencha kiititose kiita Kafathe zooni aqsose naazi gaathitiri koytisose gaatha ga'oshencha gammerko kiite sheeni gaatha ga'oshencha daaki nashembe. Wiikilip Itophiya taata kaaye dirjitende darektera naazi Tafari nasheneri kilile sheeni de'en 13 noonendi shiqay bije noonendi kaame boken inaata koytisen are meese wuxxeeta aabsembe ezi nashembe. Porjekta noone sumi boka imitoses gochkesathi tooy darekterazi naazi Tafari nashenencha programendi onthen wuroshencha boka imi kiititiri phonnoses nashembe. Programe kiitin qaroshencha gaatha tuukiri phonnoses boka imi gaathitoshencha elqa imi habti kiititiri doomisen worqata dukiti dambalaagi wurennes aarsembe. Maadiriki kilili meese ukurendine Wiikilip Itophiye taata kaaye gaathathendine Kafathe zoonine Konte zooni timirte tooy halafendine kiitathendi habti peeshennes aarsembe. Zore keeta elqane kiititos kiite sumi minko ba baqa keskari de'eners Catti worede zore keeta nashen daakako hayboto. Kadispako zore keeta om'en ente sheeni zore keeten elqisen elqane a kiititen eqeners a dophako woshi beqqari de'eners nashen. Zore keeti do'os komiten diqqa a gaxe gaatha imisenne Iyesus elqiri zore keeti do'os komitis kicisosena athena Abebash Abebiko nashenna. Goyresh dachiche bi tunemooch maaco beshaa bi tunoone. Diqane woye gaanna bokane worade darajen beshe kiita kiititen eriqa gosha diqane ere gaxa mankendi kaayiqa core kicisen eriko zore keetane manke sumi tosti kasison kiititoserisko nashenna. Keje gate nede komte kijechina abbetete. Diqqos komite dethi keeze kiite kifilendi de'eners nashen do'os komte kicisosena endiko elqa keze do'ozen kiititosh kiitane xeete omte sheene kiititos kiita woshi beqari kiita potisosersko utisenna. Daakane zore keeti nantinne tosa pirqiso saabi Abbuy Asfayko zorte keeta hinzerqa beshe kiitako kiititen de'enersko nashen. Mikire kexona maachi getena. Desh xuggooch bedda beet mikire Kiititen kiita beshe kaaliqa zore keeta kasison kiititon de'en yezen nabiko erisko woshi beqari tatisosh mankako elqa utiskon hammoselisko elqisen. Zore keeta baare seeren naagise bokkane habti diqe sumiko onthe wuxxeta eboyri de'enerskon nashen. Eren um'isi hantha timirta geytiri Iyesus xaqalay ministira Dokter Abiy Ahmed elqane tamare kiitako zore keetane um'isi kiititosersko utisen. Tatise pote bokane timirte kiitiriko gola imi minthi kiitisoshencha kadisa kiititosersko naazi Abbuy Asfayko elqisen. Zone darajen 2017 dambe isporta qaren beshe kaasa kodophako hare keren uche isporta kaaseners Gobe worade dambe xaafe keeta arsen. Atum dorcayqa hayboto. 2017 Topie ente sheni zone darajen qarqar dambe wolqaminthe isporte kaasen diqay borde kaasa de'embe ezi nuni efkar won uche wolqaminthe isporte kaasen diqay nuni kaasiri phonnose wolqaminthe kaasa isen esko nashembe. 2017 maare natti festival gude daqqona gii beeti wudiddiro no ciinnammona oogetommon imirki beetone. Hini no ciinnammona wodde Itophiyan awgiteete, Itophiya ra goche no tuna gaatina, nooch dubbiyo uuchon bi qoodeti nena beetete, bi qoodemmo tunammo gaatinona daqqe raggi oggimmona gaawe daachon bi kobereti nena one beeto, ebich oogichi imirkimmone beet mone beeto. Nuni kaasen wolqaminthe isporte indi shiqay mini gaaxa danenere gori wodose wolqaminthe isporte yeka eqen kaasendis daakki kaaso shencha onthe elqa danenes arsembe. Eriko zone boken aren dambe wolqaminthe dambe kaasa besha maadisoses Gamme zone sheni de'en woreden diqay kiciti dambe kaasa kaasenes nashathi wotinko woshes minthi kaasi darajja besha dano shencha nurqay koytizoses nashembe. Ebi no ciinnammo wudiddiro no ciinnammona gude raqqona giit konjo oogetommon gaawetone geto akke. Ebich ubbe baahil isporto ubbiyona ubbin kociti noona bi giiti nena one beeto. Ebiyo qexxawoch beet shuunena'on kupphe yesh baahil isporto keyi bekkemmooch ooge no kaachemmi inneena'o beetete. Kabathe zoni Gobe woredi keeze bereseben diqay, keeze bereseben di tukkose woredsi issa woshte nes nashathi. Indiko kabatha Xaarathane Naaya habti de'en bereseba ezi nashathi. Eriko keeze bereseben di cissose bokki qay issabe ezi wosa obsembe. Ebina daakkona qexxawoch ebi min noona kupphe ebi dabbe motuna gaatina, nooch maaninneto ebi af aalle beeti hini nooch baahil isporto kechi nooche qexxawoch bekkiyooch ooge he no kaachimmi hinnoona, qeeci noona, ubbi noona, qooditi noona, bi gaawe noona, bi toociti noone beeto. Dambe wolqaminthe isporte hariqay sina beske kaasendisko be'ine ka de'enda wot endi kaasenendis elqiti kaaso shencha keeze beresebendi issa wosh bokin kaasiri elqa danoses arsembe. Gobi dubbiyola hin Kafi guudooch no ciinnammona keejja nebbare shiishon yechitone, Kafi beete, Xaari beete, Naayi beete, ebsh nebbare shiishon yechi inde no beete, ebina festivalon bi qoodeti noone beeto. Festivalo bi qoodemmona utta dech beeti baahilo amo shaahe beeton, ebi af bekkiyaano kichi nooche, inichina tiritona bekketi nena beetete. Gamme woreden diqay keezinda kesi shillimata danenes yeka wot eqen arsis ke kaasen disko kaasi nuni besiri phonnoses nurqay eqenes arsembe. Ebi no tuna ga bekkiyona ubbe Kafi guudo beeti dubbena'oche keejjine daqqe keyona xoofe wojjo bi daneti nena obeetete. Ebiyo tuna gaatina, qexxawoch otuna gaatina, ebe omon desh beeti, ebi af aallet maaninneton kichi nooche, bekkiyono anaqabe qodoch gaawe noona bi toociti nena obeetete, daacho daneti nena one beeto. Dambe wolqaminthe isporte kaasendis, eqenendisko, woshi mintho shencha, wotnes minthi kitito shencha, koytisoses barqay, wosa obsembe. Ciiroocha wochota beshiyommo betele and kotteti no gaawetone, qexxawoch ebichi noona dabbiyo qaawiye, baahil festivalo nooche, baahil isporton kupphiyo no qaawiye, desh bekke, desh echet wodde isport ayinetena'on, andinich no qoodiyaane nena beetete, gude raqqona gaawe no beete, nooche dubbiye raqqona echeti anena'o no tuna qexxawo cechi idanoch, yamiya kallo tune qexxawoch no ceeni noona no daneminnena one beeto, guudo tunemmo gaatuna ebichi noona kupphi nooche qexxawoch dabbi yamiya kallo tune inooche shoyeti qoono tuneba, noochi amitino kichi bekke o qaawi beeto wochone tawana beeto. Mesen nu televizhina haydo sondo. Hansa bonire tsaratzen yeke yeke woriya konskara intini habta gam'ina bitani Admasu Phexiros da. Eqe nu programane habti deni yeza intis tafen diggen.